Kan, lalap titik fokusna manusia. Semata-mata semua ciptaan yang lain adalah untuk manusia. Itu kan kekelengen. Disiapkan dulu semua, baru diciptakan manusia. Seperti seorang yang melahirkan, ya. Disiapkan semua sama kamar-kamarnya semuanya karena sayang. Bagem kira-kira, jadi wakaf, wakaf kali bilang sama itu. Ya, apa itu kita senang baca? Adi la lit nari kita, kelas break man narasumber? Oke, persilakan kami kepada narasumber. Jadi, kuakap jelas me sidah arah dua bapa singerana, maka benang merah antara ogen dan khotbah itu sangat berkaitan. Maka berkat Tuhan itu berlaku. Jadi kita memperjuangkan tentang ini, memperjuangkan pasu-pasu e, sehingga kami perkenalan mandu mulih. Aku lebih mengenal buku bahasa Indonesia. Jadi kalau ini sempurna, berarti maka bagi toto Paulus man Korinti, maka sebenarnya kita tidak sempurna. Kenapa kita tidak sempurna? Itu kembali lagi dalam konsep penciptaan. Situhuna kita enda ikataken Dibata tuhu-tuhu mehuli. Tob meod nina, very very good-lah bage. Jadi, tidak sempurna, bagaimana bisa sempurna? Adalah ketika kita menjaga kesempurnaan kita itu perkenalan dunia. Berarti kita kembali rukun mulih, kembali sitata ka pusuh ka enda. Nggit kita meteruk ukur, nggit kita erdame. Jadi, adi bage me perbahanenta, pasu-pasu Tuhan itu akan mengalir di situ. Seperti bagaimana Tuhan menciptakan langit ras bumi, Dibata. Ras menarik sange, dosen kami ngatakenca, cidahken maka Dibata enda tuhu-tuhu dekat ras manusia, bas ikataken enda. Dibata e ngerana-ngerana ercakap-cakap bas Taman Eden ikataken ras manusia, berarti bahwa manusia dan Dibata enda tuhu-tuhu dekat hubungenna. Tapi kenca manusia enda la megiken kata Dibata, ia la ermalangen man Tuhan, jenggo lanai banci hubungen manusia ras Dibata enda sada lanai badia. Jadi guna banci dat pasu-pasu kita kembali, berjuang kita, dan bisa disempurnakan mehuli enda adi Dibata si bisa Dibata si pasu-pasu kita. Pasu-pasu besar ini. Oke.